毋係啊，無事好做。你看，你也無事好做了。喊你愛做个，無做啊？來來來來，書無讀到了。你愛想做大工錢用了，來來，做了。給你。書無讀到啊。愛想做大工錢，面無像金像山麼？啊？哎喲，無事好做了。書無讀到了，書無讀到了。愛想做大工錢，啊？面無像金像山啊？該樣無事好做了樣啊？喊你去做个，毋會做啊？你日日坐到手个啊？日日坐到手無做啊？有事就無事啊，你啊？來來來來來來來，你看下了，你看自家行，自家行啦。比你坐到手嘛，該又無出力氣，𠊎讓你啊，你還來用錢个，還有了啊，還有。比你坐到手嘛，該路麼？有事講个無事。你看，容易呢？容易啦，容易呢，還會難咩？有事个又無事了係啊。你係做天會打个跌下分你啊，無了呀，啊？變到日頭打西片出來無啊你。書無讀到，面無像金像山。你想做大工錢，毋曉，哎喲喂。來來來來來來。很難咩？試一下就好了。喊你愛个毋愛啊。喊你愛个毋愛，你講愛个毋愛啊。事一生人做毋會了呀，一生人做毋會了。喊你愛个毋愛啊？𠊎天天想呀，書無讀到啦，書無讀到啦，面呢無像金像山呢，你看哪咧？啊，不是多難呢，啊，不是多難呢，來來來來來，呀來來，呀來來。懶好懶，無懶个手个。你看𠊎懶。𠊎懶呢，𠊎無懶个手了啊，好懶好懶，無懶个手了。啊，慢點，慢點，這樣用錢啊，愛用錢啊，哎喲。做麼啦？該个無事好做，哈？事咧一生做毋會了。做麼啦？喊你愛做啊，毋會做啊？講事無事。來來來來來來。書又無讀到了，先用，你弄了。𠊎講到愛大工錢啊。做你愛个毋愛个。做你愛个毋愛个。做你愛个毋愛个，你講愛个毋愛个。做你愛个毋愛个。你別講。該米酒个叫𠊎食，你个係𠊎食了了。就你一个毋會个，𠊎拿來了。好拿。書無讀都想討做大工錢啊，事好做个啊。啊，比你坐還起碼該有無？啊，你日日坐，日日有無啊？你講啊，懶好懶，無懶了去啊。啊，你一點鐘你改又中又假條啊，還有看到有哦。還有看到這个。來來來。Banana, ha? Banana. Sekarang mau cari kerja susah. Apa-apa susah. Tai kucing, tai kucing. Susah, gengsi orang. Susah. Mau gaji besar, sekolah pun mah, sekolah, sekolah ye.